Vnvm vchvng rìé, dènila rvcv́ngcèrì shvngbe vjú røt vrá we tiq mvtú nø COVID-19 zø̀nlì dang íe. Wervtnø vjú røt we tvrà mòngkàí shvngøt we wa dang svng yv̀nglv́m wàí. Mati 5 tut, o, Mati 6 tut 5 ciq taq, namaq vjú èrøtnøng dvgvp nøt vní shvlē cv̀n rì dø mèwáshìnøng í. Angmaq nø vsvng í lèyv̀ng ra dø vjú røt chø̀m rvgaq nvng tvrà tvrà nv̀mdøng rvgaqø rip sórí vjú røt mvyǿe. Ngàí namaq svng v̄la nìni wedø wa rìí nø angmaq zìbè pvtbe lúnv̄m bǿà wae. Vnvm vchvng rìé, vjú røtne wa lòng nø gvray nvng vtoq vtip lòng íe. Pvlàcè dang taq shaq vhéshì we tiq pv̀n íe. Dèni dèyaq høq vjú røt mvsháò we vsvng tiq gǿ nø kadø ku cunlv́m íe ma. Rvcv́ngcè í dìng nìnø vjú røtshì we v́l ràe. Vrá shìwà nvng dvhø̀ taq v́l rà we vjú røtshì daq kvt zǿm rà we mvtúrì svng yv̀nglv́m wàí. Tiq mvrà chutna we nøt mvcø̀n v́l ràe. Mati 6 tut 14 ciq. Vnvm vchvng rìé, vsvng mvrà chutnalv́m wa lòng nø gvzà rvzaqé. Iwe Yesu Kristu nøngmaq dvp rvt wurgáng tø̀ng taq shì daqì lòng svng dèda mò. Gvray ang shóngnøt kadv́ngte te we shá lúnshì bø kvt vsvng mvrà chutna lúnshìe. Dvshv́ngshì we, shá dvzv́rshì mvyǿ we, dvtanshì mvyǿ we nø tní røt mvdaq. Vní shànshàn wa we nøt, shvngshvng wa we nø tní vjú røt ràe. Mati 6 tut 5 ciq kèní 6 ciq taq dvtan we nø, ku dø ya dø wa we, dvgá dø í we, dvdvm nøt rì màbáshaq, gvray kaq vlǿmshì nøt kv́mnøt kèní røtshì ràe. Vrá mvdv̀m lap yv́ngshì we góng vjàng laqyà dvtanshì we v́l mvdaq. Gvray kaq wa vjú røtshìlv́m íe wa we, shànshàn wa we nøt nø tní røtshì ràe. Shvngshvng wa we nø tní røtshì ràe. Kupv̀n lúnlv́m, yadø shá dvzv́rshìlv́m, yadø vsvng í leq sháng bø̀ng wa nø bø̀ngté mvyǿ we nøt, wedø dvgá pv̀n vshú we nøt v́l mvdaq. Yadø shànshàn wa, shvngshvng wa we nøt, ku dø yadø wa pv̀n màbá we nøt, wedø nøt vcé rì gvray kaq vjú røt ràe. Vshø̀m cipshì we nøt nvng nøt língshì we nø tní røt ràe. Luka 18 tut 10 ciq kèní 14 ciq. Parisi nvng kuyà gún pè vjú røt we kàshvbóng Yesuí shèngø nì we v̄le. Kuyà gún pè dø nøngmaq nø gvray kaq cipshì we nø tní kǿngkupshì nø vjú røt ràe. Vháng vtv̄ng pè gvray mv́rdv̀ng yv́ng èrip kvt nø vsvng í dv́ngte cipshì nø cipshì nø tní kúngkupshì vdu we íe. Wervtnø kuyà gún pè dø ngà nø mvrà v̄l vsvng ngàe wa nø mv́ngshèr vtv̄ng pè mv́rdv̀ng taq vdè nø cipshì ràe. Nøt gø língshì we v́l ràe. Vbì rvcv́ngcèrìò vrv́m vrá we nø tní vjú røt ràe. Mati 18 tut 19 ciq kèní 20 ciq. Vnvm vchvng rìé, muqlàng taqlvp vl we gvray nø rvcv́ngcèrì kadv́ngte nøt vráe ma wa lòng nànnàn yà ngòe. Pàwálv́m wani vshø̀m gǿ tiq gvray nø mv̀nggá tiq lòng vl daq kvt vpè gvray lòngzà pè shànshér pvlàcè hang nø tiq nøt í dv̀ng wae. Yohan 17 tut taq gø vshø̀m gǿ tiq gvray muqlàng yv́ng nøt vrá dø rvcv́ngcèrì gø wedøni nøt vrálv́m Yesu nø vjú røt dvzaqshì yà ngì. Wervt rvcv́ngcèrì tiq nøt shvráshì nø vjú røt ràe. Shvwà mv́ngpòng taq shvwà vsvng cèrì rvcv́ngcè kø̀mngǿm rarì shvngbe gvray vdòng taq nøt shvráshì nø gvray kaq vjú røt ràe. Pungwà nònggùn vl dø vjú røt ràe. Vnvm vchvng rìé, Mati kàru taq Yesuí shèngø nì we nø røt ràe, lá ràe, vkoq dvzaqshì ràe. Yadø ku ang dvtí vl dø nònggùn dvtshì nø vjú røtlv́m shèngø nìe. Vsvng nø màshvla we íshà nìgø vdè angcèrì kaq nø shvla we gønpaq zíìe. Vsvngrì mvdv̀mø shvla we gvrayí nø ang kaq røtshì vsvng kaq nø téwa shvla we gønpaq èzí daqì we íe wa Yesuí shèngø nì lòng íe. Wervt nònggùn vl dø ang dvtí ku taq røtshì ràe. Vchuq mànarnar vjú røt ràe. 1 Tesaloni 5 tut 17 ciq. Vnvm vchvng rìé, Poloí dètúì we nø kàngpè Yesu vdòng taq dvbù we nø tní mànarnar vjú røtlv́m íe wae. Nøngmaq rvcv́ngcèrì vdòng taq vzø̀m vtø̄m we dvbù nøt shóng nø tní vzø̀m nø mànarnar Gvray kaq vjú røt ràe. Vsvng tiqmaq nø tiqbaq vjú røt ke Gvrayí vtv́n we mvlún kvt nø rvmá mì wa nø nònggùn shvyúmshì nø vjú røt we taq màdvzaqshì. Polo nø wedø mòwa mànarnar vjúe røtnøng wae. Lúnshì nìgø mvlúnshì nìgø Gvray kaq kv́m we kv́mnøt nø màlíng màpo dø mànarnar Gvray kaq svng vjú røt ràe. Wervt yadv́ng pv̀n taq dvzaqshì nø rvcv́ngcèrì nø mèngúshì daq vrv̀m vjú røt ràe. Nà gø nà tiqdang, ngà gø ngà tiqlaq wa we nø tní í mvdaq shø̀n bǿshà we vchuq mvtú taq shvngbe be vrá nø vjú røt ràe. Wekvt Gvrayí vtv́nna we lún daqe. Shvngbe nø vjú røt we taq dvzaqshì vrá nø Gvrayí shøtpǿng we rvcv́ngcè rvp vrv̀m laq í lúngì shvngbe svng kà mvrà.